সাহিত্য পরিষদর আছে, আহ্বান করতে সাহিত্য পরিষদর কি কি কাম আছে, না আছে, বা কোন কোন কাম করতে পারি, ধন্যবাদ সভাপতি। মঞ্চে উপবিষ্ট গুণীজন, বারো আমার এক্সিকিউটিভ কমিটির সদস্যবৃন্দ, সাহিত্য পরিষদর কর্মকর্তা, শিবেন্দ্র সিংহ গিরক, এই গিরকরে আহ্বান জানাবি তা গিরকে এ সম্পর্কে বিস্তারিত ধারণা করতে। গিরিথানি ভিডিও আছে, এটা বেল লাইক করি, লগে এডস স্কিপ না করিয়া চালে না রহি সাথাই। প্রত্যেক ভিডিও এড স্কিপ না করিয়া চালে না রহি সাথাই। আজিকার মহাসভা কেন্দ্রীয় কার্যকরী সভার সভাপতি, উপস্থিত কেন্দ্রীয় রাজ্য সাহিত্য ও সংস্কৃতি পরিষদ, তুলসী ভাবিরে, নিখিল বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য পরিষদ, আসাম রাজ্য কমিটির পক্ষত্ত শ্রদ্ধা জানিয়ে। কেন্দ্রীয় ওবিসি। আমার অরুণিয়া না, 2014, 2024, 10 বছর। কিন্তু না, আর কতদিন পিছেদে 11 বছর। এরে 11 বছরে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী, বিশেষ করে এই নদিয়া যেহেতু আমার আছে, আমার আসামে কেন্দ্রীয় সরকারর চাকরির ক্ষেত্রে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী যেতা যথেষ্ট পরিমাণে বঞ্চিত, পুরা টোটালি বঞ্চিত। উহার লগে আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ছাত্র যেতা কলেজে বা ইউনিভার্সিটি, যেতা যেতা পাঠদান করার অধিকার, কল্যাণকার ভর্তির সময়ও ভালো। তার বুয়ারি না। আমি হাবি ইউনিভার্সিটি যোগাযোগ, এবং আসাম ইউনিভার্সিটি যোগাযোগ করছি। এটা কিন্তু হেরাসমেন্ট বা আয়া বাগেটা আপনি মানে। কিতা খান করে মনে। আমি ইউ তো লাইন আর কত আছে। এমন ভাবে লেখে দিয়েছে। কিন্তু সোনা বিজ্ঞান দিয়া, আর আমার করে, মানে, আর কোনো করে। উদাহরণে, আমি তো আশ্চর্য আসাম ইউনিভার্সিটি, আসাম ইউনিভার্সিটির লিঙ্গুইস্টিক ডিপার্টমেন্টে তানুর যে প্রবলেম আছে আসাম ইউনিভার্সিটি, ওর মাঝে ভ্যাকেন্সি দিব। আকুরা, আকুরা আরো হিসাবে নিব। এই ক্ষমতা আসাম ইউনিভার্সিটি কোন নিব। আকুরা পর্যন্ত ও সাবজেক্ট তো মানেই। আমি, এরা আসাম ইউনিভার্সিটি, কোনা সেন্ট্রাল ওবিসি, সেন্ট্রাল ওবিসি, রিপোর্ট। আসাম ইউনিভার্সিটি। তাহলে ইউনিয়ন, আমি কি সাথে কাজ করি? রিপোর্টে যে সাবজেক্ট আছে, এই সাবজেক্টে আমরা আসাম ইউনিভার্সিটির ছাত্র এখানে আমি পারি। ওবিসি বুলিয়া আমার চাকরির ক্ষেত্রে বিশেষ করে আমি আর কি আসলাম। হাত দিয়ে সম্পূর্ণ বেশি আসামর ভিতরে। যেহেতু আসামে আমার ওবিসি আছে, একমাত্র আসামর ভিতরে আমার আসামর ভিতরে চাকরি পাতাম। এই পর্যায়ে পাইছি না, প্রাইভেট চাকরি করে পারে। প্রাইভেট সরকারি যে আছে। ওখানে যেহেতু 10 বছর পুলিশ সুপ্রিম কোর্টে পাস অসে বিষয় আহান, পার্লামেন্টর লোয়ার হাউস আপার হাউসে পাস অসে বিষয় আহান, রাষ্ট্রপতি পিছেদে। স্টেট গভর্নমেন্টে যদি ওবিসি রে যদি বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী যদি ডিক্লেয়ার দেয়, ইনক্লুড করে। কি আর কত বছর এর ব্যাপারে যেতা আলোচনা যেতা শুনানি সেন্ট্রাল ওবিসি ব্যাপারে, ও শুনানি মতে আমি 100 পার্সেন্ট, 70 পার্সেন্ট আমি আগুয়ে আছি বুলিয়া, বাকি 20 পার্সেন্ট গ্রহণ করা বুলিয়া, আমি আজিকার সমাজত সরকারর এরে 10 বছর যে আমারে বঞ্চিত করে রাখছে, এখানে খুব জানি আমি আসাম বুলিয়া ডাঙর বিক্ষোভ মিছিল করিয়া, ও বিক্ষোভ মিছিল মানে আমি বেশি মাত্রা করিয়া আমার চাকরি বা লেরিক বিহানি আমরা বঞ্চিত করে না, আমরা লই না। এবারে কি লইল? এবারে পড়াশোনার ক্ষেত্রে অফিসিয়াল লইল, চাকরির ক্ষেত্রে যদি অফিসিয়াল লইল, বিয়ে চাকরি আছে, লই দিলাম, লই দিলাম। মানে আমরা ভিতরে ভিতরে তো লই, হ্যাঁ, ওখানে আমার চিন্তা করি বিষয়। তাহলে আমরা সিওবিসি ব্যাপারে বিক্ষোভ মিছিল, এবং এটা বিক্ষোভ মিছিল আমরা কেন্দ্র করিয়া, যেটা চাকরি সরকার করতে পারবে, তুমি কি জানো না? আমি তো স্টুডেন্ট ইউনিয়ন করলাম, তুমি কি জানো না? স্টুডেন্ট ইউনিয়ন হলো, হঙকরর যদি, তুমি যদি হঙকরর, উদাহরণ হলো। হঙকরর সিওবিসি করে জানি। মহাসভা তো আমরা তুমি রেকর্ড আনো, তুমি আর আছে। ওখানে পিছনে ক্লিয়ার করে তুমি বলো। তুমি যাবে, তুমি আর। এই আমি আমার হলো। নাইলে তো মহাসভার কেন্দ্রীয় কমিটির মাথা ধরে টানলো, কাকে নিয়ে। এখানে আর একটা এশিয়ান, মানে, ডাইরেক্টর অফ ফায়ার, পুরো ভারত করে লাগে। ভারতর রাষ্ট্রপতি কথা, ভারতর দিল্লির ভিতরে আছে সেক্রেটারি নাও করে। অন্তত পাঁচ দেশ আছে ওখানে। ভারতর রাষ্ট্রপতির কথা, দিল্লিতে বলে রাষ্ট্রপতি ওর কথা। ও দিল্লির ভিতরে আছে সেক্রেটারি, সেক্রেটারি নাও করে। এখন আমার ভারতখান, অন্তত শাসন ব্যবস্থা। নবম যুগ করে কেমন ফিরে আছে। আমি বেশি কথা, আসামে যদি সেটা করে, বিজেপি সঙ্গে আমাদের কোনো সাহায্য করছে। কিন্তু সিলেটে দোকানে এসে না। বারে বারে চিন্তা লাগে কথা। বারে বারে যদি চিন্তা নিয়ে যদি লাগে, তাহলে আসাম সরকারর যদি লাগে, তাহলে লাগাতে থাকে তো। আমি খারাপ হবে না। কুম্বারা তো করে গেল, আমি ধরে গেল। ওদের মেরে গুহানো। 5 হাজার। ওটাতে 2.5 বছর যদি শিক্ষার মাধ্যমে যদি চলবানি মনা, তাহলে কতই হবে? আসাম সরকার। আহালে কতই হবে? লেপরে ওটা ঠিক করে মারো, নেই করে করে। আহালে যদি খারাপ করে, খারাপ না করে, না করতে না করতে হাইকোর্টে কেস দেয়। এখন আমার সামনে আপনার সবাই এখন না, এখন লগে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী অধ্যুষিত এলাকা, যেটা স্কুল, হাই স্কুল, হায়ার সেকেন্ডারি, কলেজ আছে। এই কলেজে শিক্ষা ব্যবস্থা পুরা নিম্ন অয়া আছে। যে কোনো মতে আগ পরিবার কিন্তু লয়া আছে। আমার তারা একেবারে নেহরু সন্তান না, আরম্ভ করিয়া আছে। আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজের প্রত্যেক লয়া লয়া যত হাই স্কুল, হায়ার সেকেন্ডারি আছে, এখন আমি যদি বিরাট আমার লোকে আছে, স্কুল পাখি সাথে চলে। যদি খারাপ হয়ে পড়ে, এবং ওই ম্যানেজিং কমিটি যেটা হঙকরা, আমার মনে আছে, কোথাও আছে না। সরকারি বেসরকারি প্রতিক্রিয়া যদি সাংগঠনিকভাবে যদি ব্যক্তিগত আমি হব, তাইলে মি যেবিত করে এলাকা আমার মধ্যে উন্নত উন্নত কমিটি থাকা মহাসভা, সাহিত্য পরিষদ, সংস্কৃতি পরিষদ, তাইলে তানুর পরামর্শ হিসেবে দিয়া হারোহন রে হারোহন, যাই দুঃখ রে দুঃখ আনতে আনতে দিয়া, কিছু কারণ করতে আমরা আওয়াজ আমরা শুনে আমরা যে অপরাধ দিল না দিলা, আমি দিল না দিল না। এলাকা আমার সংস্কৃতি পরিষদর এই নিবেদনে সারা সমাজের বিশেষ মন্দিরে প্রতিষ্ঠাতা এলাকা নেই, তাই ভালো করে লাইনে জানা গেল। এগুলো মেনে না হলে তার ভক্ত আনতে হবে। এবং উনি বলছে, আমি তো উনি সাধারণ অধিকার করিয়া আমার সভাপতি বলে গেছেন। এই সংস্কৃতি পরিষদর প্রথম আমার আগে করে মঞ্চগত থাকতে মোর জেনারেল সেক্রেটারি, মোর ইন্টারাকশন করলো, মোর সংশোধন আনা। গিরকে আমার সংস্কৃতি পরিষদ কেন্দ্রর দিলীপ দা গিরক আজি আহে নারলো, তা জ্ঞান দিয়ে রেডি আছে, ইগো আছে পাবলিয়া। এমনকি আমার ওয়ার্কিং প্রেসিডেন্ট মধুদাও ফোন করে মাতেছিল, বদল করে কইলে আমার উত্তর খালি আপনার খবর আন করিস, যাই তো বলতে হবে। কিন্তু আটটা কিলো করে গাড়ি আমার শক্তি হয়ে আছে, আহে পালো। আতে মোহনা, আজি মনে করে তাই, গিরকে তার প্রতিনিধি মনে যাবে না। সেন্ট্রাল সংস্কৃতি পরিষদর জেনারেল সেক্রেটারিগো যে আহ্বান করতে। গিরক নামা হেতু নিমর পদবী আমার বারো, সংস্কৃতি পরিষদে অবশ্যই সমাজহান সংস্কৃতি সাহিত্যর মধ্যে নির্ভর করে। আমি সংস্কৃতি পরিষদর যে দায়িত্বত আছি, আসাম রাজ্যিক কমিটির সভাপতি হয়েছে, মাত্র বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী, এরা সব কোনো কথা নেই। মোর মনে হয়, জীবন ওনার ইয়া চাইলো ঘুরে দিয়া, জীবনে বিজ্ঞান সম্পাদন করতে হবে। সব কথা আহের, এরে ইদানিং ভারতর মাঝে লেরিক চলেছে কার্তিক মাস, প্রায় অবশ্যই ওরা মাঝে। এপের মেহের প্রসো আলো, লিফলেট আতা লো গেছেগা, লয়ে নিয়ে এগুলো ভিতরা, ওতা নিয়ে বারো সৌ কতগো দাঁড়াছে। এবং ও সৌ কতগি আমার নলেজে আহে, মোর তা লালকুমার কাকা, তা মোরে তোমার করে বাগিল, এসাদে জানি। সমীর, টেঙ্গুরির সমীরর ভাতিজাগ, দিলীপ বুলি। সবতে পরবর্তীকালে হারপারি উঠে বেজাতে অনুভব করে। এতাই এবাকা নেতৃত্ব দিতারাতা। হাতে ও সময় তাকা গিরকরে নিয়ে এমনভাবে পরিস্থিতি টাইট করে ধরলাম, ও যে সব পেপার তারা গ্রহণ করেছিলা, ওতাই একটা মাধ্যমে আয়া, আয়া ভুল স্বীকার করলা। চেক করে। হাতে এরে জিনিসহান বারো বার, ওই প্রত্যেক গাড়ি আগে মাসিক আতো, অভিযান মিলে না কারণ করছে। ওতা আমি যদি ওভারলুক করি চলিয়া, তো ওতারে কিসাদে করলে আমি যত্ন করে আমি, এবার তো সংবিধানে আমার আছে গা, সেন্সাস তো ইয়া তোমার, অনন্ত গিরকে মাতিয়া গেলগা, ওপেই তো মাতে দিয়ে আজিকাল তোমার, এতা দুনিয়ার প্রবলেম ইয়া, এহান আছে আর, এতা ভাইরাস দেখতে হইছে আমার কামড়িয়া আজিকার তারিখে। হাতে তানুরে ডমিনেট কিসাদে করানি লাগতই, কাম করানি লাগতই ওহান। আর একটা সংস্কৃতি পরিষদে মি অশেষ ধন্যবাদ করি, তাকা গিরকর যেতাই কামনা করি, তারা সাধারণ অতিথি, তাকা গিরক মোরে ঘুম না দে, প্রত্যেক 2 দিন, 3 দিন পর পর ফোন করিয়া, আমার সংস্কৃতি, আমার রুহিবৃত্তি কিসাদে অল ইন্ডিয়া রেডিও চালু করানি, টেলিভিশনে কিসাদে চালু করানি, গিরকর মাতানি আগ করিয়া, মি এবং আমার সেক্রেটারি জেনারেল স্বপন গিরক, জিষ্ণু সিংহ, এতা আমি গিয়া, আমি এপ্লাই করেছি গা, এবং তানু আমারে কথা দিয়াছি, যেবাকাই ভাষিক, সংস্কৃতি প্রেজেন্টেশন এরিয়া না দিয়া, আমি তোমার জানি না দিয়া। তবু আমি আজকে মহান উৎসব আমি অনুষ্ঠান হয়ে যাবে গা, কালি কি মতো পৌরার ভিতরে, আমি বারো জানাই গিয়া, ওপে আমার ডক্টর কামাই গা, তো অন্য মাঝে, মি আজিকার তোমার মাধ্যমে, অ্যাপিল করুরি যেতা আঞ্চলিক কমিটি আছে, ওপে যে যে আমার ঠারে যেতা প্র্যাকটিস করতারা, ও ইশালপা ডাকুলা, ডাকুলা নাই। হাতে তানুর নাঙ বা যেতা সূত্রধারী, আমার ঠারে যেতাই করতারা, ও গিরিগিথানির নাঙ মোরে যদি সাপ্লাই করো নাই, ওতালো আমি আমার এই যে আমার সংস্কৃতি যেবাকা আমার অল ইন্ডিয়া রেডিও কিবা টেলিভিশনে যেবাকা আমি চালু হয়ে যাবে, আগে করবো, ওহান করবো। আরেক জিনিস আমি জানি, যে ওহান আগে করবো, আমি নাও করি, তো মণিপুরে আমার সব ডাকুলা, বিশেষ করে ডাকুলা তা মণিপুরে খুব গাইতে হতাম, তোমার কথা মিলিয়ে, কি কোন লেভেলত আমার সুরে, যা মিলিয়ে, ওহানর মাঝে অর্থনৈতিক সাইড ওহানর মাঝে আগে এরিয়া নাও সে আছে। যে উদ্ধার করে উপস্থাপন নাও করি, তবে ইয়ারি চলেছে যে হাতে আমার সব মণিপুরে গিয়া আমার ডাকুলা কিন্তু ট্রেনিং প্রাপ্ত ইয়া আয়া আমার মণিপুরে হাতে এহান হাতিয়ার নিয়া তার পাশাপাশি ইদানিং মণিপুরেত্ত গিরি এগ আহেছে ব্রজমোহন শর্মা বুলিয়া। গিরক মেহেরপুরে মাসিম গাছে হমিয়া এপি তা মানিক কাউ বন্ধ করে পারলো মোর লগে কিসাদে কিসাদে মনে করো তার পাশে যোগাযোগ করবো। হাতে বারপয়া যায়িয়া 4-5 দিন ওর করে আছিল গিরক। ওই আমার সমাজর অবস্থাহান যায়। ব্রজমোহন শর্মা আমার স্টেটর সভাপতি যখন লগে যোগাযোগ আছে, শিবমণির মারফতে, আজি মি গিরিগিথানি, কি আও, কিছু আর লোক। গিরক যেদিন বারপয়া আহিল ওকে, কিন্তু আমি কি আমার পয়সা দাও করে দিতা। ও সারা তো বলতে গিয়া, তার তো দুঃখ পেয়ে, বা কোথায় যে এত লাখ লাখ রুপা খরচা করানির পর এতা কিসাদে বন্ধ করানি? এতা মণিপুরর ব্যাপার, তার কতখানি তার দুঃখ প্রকাশ করে, তার পিওর বিশুদ্ধ নিরামিষ আছে। আমি তো নিরামিষ খাওয়াই, আর কিশোর গিরকরে মাতেছি, ও মাতুম মিলিয়া তাও আমরা দুবার করে। হাতে গিরক বই মানু তাই, এতা ইদানিং কারিয়া দিহা, তা 12 তারিখ মারা যায়, তো ওরা আজিকার সভা না সমাজর কোনো ঘৃণতা বেশি আছে। গিরকে মাঝে পেটে বগলকে বেরিয়ে আসো এবং বগলকে হাতি অফিসার উদ্ধার তাহলে সামান্য উল্লেখ করে। এরে প্রতিষ্ঠান বিহঙ্গম বলে মানে আন্তর্জাতিক স্তরর সংস্থান যেগুলো তা মণিপুরী অনুসারে মানে তাই আমার কাছে আমার সঙ্গে তার মূল সমাজ এতারা আগামী দিনে যে কোনো রাজনৈতিক পার্টি লাগবে বা তারা একটু নিউ কাউন্ট করে। হাতে এই কথা যে আমার যে আছি তার নেতৃত্বে বারপয়ার মাঝে মানে আয়ুষ যে মন্ত্রণালয় আছে ওর তাতে আমার প্রাক্তন মন্ত্রী হিসাবে ও মন্ত্রী ইয়া আছে। তার এরিয়ার ভিতরে আয়ুষর হসপিটাল করে এবং আশা করি বারপয়ার মাঝে বরাকুলি মানে বারপয়ার জায়গা আমি 3 বিঘা আমার দজনীর দিয়া আমি দেছি আছে। ঔগর মাঝে আগামী দিনে উপেইত আয়ুষর তারা হসপিটাল করতে এবং সেকেন্ডারি দিন উপরে হাতে নিয়ে আজিকার সভাত দীর্ঘ নম্বর রেগুলেশন এবং আমি মানে তখন বাইরে গেল কারণ কি আছে এপেই উতা এগো করতেই মন না হয়। এপেই চাকরি নিয়ে ব্যাপারে 1 নম্বরে থছি, ব্যাপার কিসাদে অগ্রসর ইয়া জানা নিয়ত 1912 শিক্ষিত অশিক্ষিত এতারে কিসাদে কর্মসংস্থান ব্যবস্থা আমার উত্তর পূর্বাঞ্চলে কিন্তু না পায়। হাতে এরে সংগঠন এগোর মারফতে আমার তা বলেতে দেখা হোক, যে কিন্তু না, ওহানো বুঝে, পুরো ফোকাস এত করার কারণে আঞ্চলিক করছে, তাকে নিয়ে এখানে আছি।